Azul fell-awen, azul ay imelḥanen-iw, wamek i tettilim? J'espère que vous allez bien. Voilà, ad wen-d-iniɣ ṣaḥa ɛidkum, lɛid tamerbuḥt ncallah. Ncallah kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir, en bonne santé. Voilà, ṣaḥa ɛidkum i merra merra, akk Leqbayel akk anda ma llan akk, partout di le monde, ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid tamerbuḥt ncallah. Voilà, j'espère tesɛeddayem de bons moments akked la famille-nwen et tout. Teččam bṣaḥetkum, yak bṣaḥti. D'ailleurs, nekk l'estomac-iw atan choqué. Ugiɣ akk ad ḥebseɣ lmakla akk. Ečč ma teččeḍ, ečč ma teččeḍ. Dayen nemmut, yenɣa-yaɣ laẓ ccher kamel. Tura ẓer ma amek, ečč ma teččeḍ, bṣaḥetkum i bṣaḥti. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ semmḥet-iyi, niqal c'était prévu ad xedmeɣ la vidéo akkagi, ad ken-id-sseḍseɣ ciṭuḥ, finalement Allah ɣaleb, j'avais pas le temps. Dayen, teẓram akk amek, normalement tiḥdayin ad fehment, mais c'est pas grave. Mazal lxir ar zdat ncallah, mazal d'autres vidéos, mazal ad nqeṣṣret wa neḍṣet wa nezhut, voilà. Bɣiɣ ad d-iniɣ un conseil i teḥdayin-nni i yettceggiɛen lgaṭu i yimeddukal-nsent. C'est pas la peine. Tuẓa aqerruy-im a weltma. Ur ttceyyiɛ ara lgaṭu. Premièrement, mačči d argaz-im ara tɛeqleḍ yis bac ad tceggɛeḍ lgaṭu. Deuxièmement, ad tḥerseḍ iman-im s kunner, xdem sucre glace, xdem wihin, rnu wihin, pour rien. Parce que lgaṭu-nni jamais ad t-yečč. Par expérience i m-d-heddreɣ, ur t-itett ara. Axaṭer yugad ha maruc ha maruc. Donc a yelli, leɛtab-nni ma kan tɛetbeḍ, ečč-it a yelli ad tesferḥeḍ ciṭuḥ taɛebbuḍt-im. Tečči ara, ur t-itett ara. Soit ad t-iḍeqqer ɣer la poubelle, soit ad t-yefk i umeddakel-is ad t-yečč. Akka. Donc wagi d akonseil am-fkiɣ i lɛid. Nana Malika, l'expérience qui parle. Voilà, donc d aqeṣṣer kan, ad ḍebbremt iqerray-nkent, mačči après ad s-tiniḍ uɣeɣ-as awal i Malika après ndemmeɣ, xaṭi, nekkini nniɣ-d ayen ttxemmimeɣ, nekkini lḥaṣun ur ttceyyiɛeɣ ara, yerna acku ma ceggɛeɣ pour l'instant, yerna ur ttceyyiɛeɣ ara, ad ččeɣ ɣef yiman-iw. Ay yerna ṣebremt, ad kent-id-sɛeddiɣ yuma, ad kent-id-tini ṣaḥḥa lɛid-nwen. Yeɛni ad wen-d-tini, mačči i teqcicin kan dagi, même irgazen axaṭer ttabaɛen-iyi, rǧu ad wen-d-sɛeddiɣ qbel yuma. Yuma! Ya yuma ḥmik, ma ad s-thedreḍ ciṭuḥ i imeɛzuzen-iw, iyya. Ataya. Msa lxir fell-awen. Ṣaḥḥa lɛid-nwen ay arraw-iw imeɛzuzen. Lɛid n lehna ncallah, lɛid tamerbuḥt ara wen-d-yawin lxir d lehna. Ncallah tin ur yezwiǧen ara ad tezweǧ. Ncallah win i iruḥen ar l'étranger yebɣa ad iruḥ ad s-ifteḥ Rebbi tiwwura. Ncallah win ihelken ad yeḥlu. Ncallah win yesɛan ara idrimen ad t-id-yerẓeq Rebbi ad yuɣal d aricar. Amin. Dɛu-yi-d a yuma ciṭuḥ tura nekk i tettuḍ-iyi, tceɣleḍ kan yid-sen. A Malika a yelli henni-yi, kemmi ur tettekkiḍ ara ass-a. Ur tessewwayeḍ, ur temɛineḍ, ur txeddmeḍ ccɣel. Acu am-d-dɛuɣ a yelli, wiyac henni-yi. Nniɣ-awen ncallah anda i teddam d tafat, ad wen-yefk Rebbi ncallah lebɣi n wulawen-nwen. Voilà, ad ken-iḥrez Rebbi ncallah. Maɛlic, nnumeɣ. Malika, susem neɣ tura aklakiḍ-agi ad ixdem ccɣel-is, ad d-iḍbeɛ deg udem-im, a? Nniɣ-awen a tarwa, ad ken-iḥrez Rebbi ncallah. Ad iseɣzef Rebbi di leɛmur-nwen, ad wen-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, lehna, talwit. Acu ad wen-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka, les vidéos ncallah, nekk akked Malika, tderwec-iyi, acu ad wen-iniɣ, tessufeɣ-iyi i leɛqel-iw. Maɛlic, ǧǧiɣ-awen lehna. Bye bye. Ṣaḥḥit a yuma. Ẓriɣ belli tḥemmlem yuma, donc sɛeddaɣ-awen-tt-id, voilà. Mais d nekkini, d nekkini kan i ixeddmen lfiltre-ina, bien sûr. Xeddmeɣ weḥd-i. Voilà, donc normalement d ayagi kan. Ṣaḥḥa ɛidkum encore une fois. Ttḥadaret iman-nwen, akka, la santé, la santé avant tout. La santé akk d ṣṣeḥḥa di ddunit. Nekk i wen-yennan. Wagi officiel. Pas yenniḍen akk sufella i yerna. Lehna d ṣṣeḥḥa kan, ncallah. Seg aql-i sérieux cwiya. Voilà, ǧǧiɣ-awen talwit, ǧǧiɣ-awen lehna. À des prochaines vidéos, ncallah. Ṣaḥḥitu, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef kullec, kullec, toujours qqareɣ-awen-id merci beaucoup imi tellam yid-i, imi tettenkurajim. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, aṭas. Aql-iken deg wul-iw, malgré jamais walaɣ-ken akkagi, mais wellah ar ken-ḥemmleɣ. À des prochaines vidéos, voilà. Wellah ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ yid-wen, zemreɣ ad qqimeɣ akka ama d tameddit kan ad wen-d-heddreɣ, ça me fait plaisir. Xedmet-d akk les commentaires, acu txedmem akk di lɛid-agi, anda truḥem et tout, voilà. Ihi, bye bye, ay imelḥanen. À la prochaine, ncallah. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Bye bye, bisous.